Kusein 2, sambat 4 ŋam 25. Kunum Yambattɨ ama gɨt tam ep tɨmbɨ indaŋguk. Molom Yambattɨ kunum kwet ep tɨmbɨ indaŋgɨmɨk nain wolonda endɨ nanaŋ kena tɨndɨlok ama no gama nɨm tɨmbɨ inda-indan. Tɨmbi endɨ gwi gama kwela nɨm kɨmɨlɨm pɨŋguk, wala tɨmbi kli ba yayalɨ kwet plon gama nɨm tawa lambɨŋgɨlɨŋ. Wɨn gwi nɨm pɨŋguk, gan tuktɨ kwet gɨnaŋ nanin lambɨmbi, kwet siu nei tɨŋguk. Tɨmbi Molom Yambattɨ kɨlɨ kwet kwɨlɨŋ tɨkembi, ama tɨkɨndem dambi, kuŋgunlok woŋ wɨn timan gɨnaŋ pendɨlɨm pɨumbi kaitaŋguk. Tɨmbi Molom Yambattɨ ama tɨkɨndem daŋguk wɨn tɨkembi, maim lambɨ-lambɨnan kandaŋ Iden kwelan gwatnam no tɨŋguk wandɨŋ kuuktok kɨmɨkuk. Tɨmbi gwatnam gɨnaŋ Molom Yambattɨ komba kaŋgaltanat ba komba nanalok kɨndem kusei kusei wɨn gɨtak ep tɨmbɨ lambɨ indaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi gwatnam wolok boŋgɨpnan komba tɨpet walɨmbo lambɨŋgɨmɨk, wɨn komba nolok bien wɨn amalɨ kuŋgu kwambɨŋ kunelɨŋdok. Tɨmbi nolok bien wɨn endɨ nepe kɨndem ba kolandok kusei wɨn ka nandɨ tomnelɨŋdok pakuk. Gwatnam wɨn tɨmbɨ busukŋeuktok tuk nolɨ Iden kwelan nanin lambɨmbi ŋakap tawambi, bɨlɨk tɨpet tɨpet indaŋgɨlɨŋ. Gayam no wolok koi Pison, walɨ Hawila kwet tuop ŋakela bɨkela ŋalak. Kwet wandɨŋ gol patak, walɨ kɨndem bien sɨnɨk. Tɨmbi komba gwandam mɨndɨŋ kɨndem gɨt kawat tuanjɨ wopum wakɨt pakaŋ. Tɨmbi tuk gayam no wolok koi Gihon, walɨ Kus kwet tuop ŋakela bɨkela ŋalak. Tɨmbi tuk gayam wopum no wolok koi Tigris, walɨ Asiria kwet maim lambɨ-lambɨnan kandaŋ pɨŋalak. Tɨmbi tuk gayam wopum nolok koi wɨn Yufletis. Tɨmbi Molom Yambattɨ ama tɨŋguk wɨn tɨkembi, Iden gwatnam kandɨkŋelok ba wandɨŋ kena tɨndɨlok wandɨŋ kɨmɨpi endɨkŋe manda kwambɨm ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Gwatnam gɨnaŋ komba gɨtak bien laliaŋ wolok bienjɨ kusei kusei wɨn kɨndem ep na tɨmbekaŋ. Gan komba ŋɨn kɨndem ba kolandok kusei ka nandɨ tomlok wolok bien wɨn no nɨm nambekaŋ. Nekta, tɨkap dɨk mandana ŋɨn wɨpi nambekaŋda, nain wolonda kɨmlok gɨŋgɨt tɨmbekaŋ. Kunum Yambattɨ tam tɨmbɨ indaŋguk. Tɨmbi Molom Yambattɨ ŋɨndɨŋ eŋguk. Amalɨ engan kulak, wɨn nɨm kɨnden dalak. Wala tɨmbi pɨlɨŋ gembɨla tɨŋmektok nak endok tuop tomboŋɨn no tɨmbɨ indaŋmekak. Wɨndɨŋ eŋɨpi, kwet tɨkembi, gaut monɨk kusei kusei gɨtak tɨkɨndem dambi, amalɨ enda kosɨ nek emum kauktok nandɨmbi, amaloŋ yanaŋgɨpi ŋaŋguk. Tɨmbɨ amalɨ gaut kuŋgunjiat gɨtak endok kosɨ nek ep kɨtɨŋguk, walɨ wakan kwambɨŋ daŋguk. Wɨn telak wɨndɨŋ plon amalɨ ilalok ba klinalok gaut ba monɨk gɨtak gɨtak endok kosɨ ep kɨtɨŋguk. Gan endoŋnan nanin nolɨ endok tomboŋɨn pɨlɨm gembɨla tɨŋmektok tuop no nɨm kaŋguk. Wɨndɨŋda tɨmbi Molom Yambattɨ ama tɨmbɨm dou kamalam pɨlɨŋɨlɨmbi, endok bambau no tamat tɨkembi, goumdɨ kwel kɨnjan tɨmbɨm masipmɨŋguk. Masipbi, bambau tɨkeŋguk walɨ tam tɨmbɨ indaumbi, amaloŋ naŋgɨp ŋaumbi kaŋbi eŋguk. Ipŋak, nokot notnam biaŋgan sɨnɨk. Endok goum ba kwandai wɨn nokok goumna ba kwandatnanan nanin. Endɨ amaloŋnan nanin tɨke-tɨken, wala tɨmbi koi tam kɨtɨ-kɨtɨlok. Kusei wala tɨmbi amalɨ meŋ beu yambɨk bimbi, tamɨnloŋ gal kwambɨŋ daumbi, endɨ pɨŋgɨpset noŋgan indamɨk. Tɨmbi ama tam tɨpet endɨ biak kuŋɨpi mayek nɨm taŋgɨmɨk.